Mashikukuna, imanallata kapankichi? Hatun napayta chaskipaychi Sisari tantanakuy ukumanta. Shinallata ñukanchi runa kawsaykunapika mana shina kashpapash kunanpika ñami 2025 wata tukurikupan. Chaymanta ñukanchimantaka hatun ukllayta tukuyman chayachipanchi. Yupaychanchi Sisarita rikushkamanta, ashtawankari Sisarita katishkamanta, ñukanchi kichwa shimimanta ashtawanpachaka ruraykunawan, shukta shukta ruraykunawan katichishpa shamushkamanta. Shinallata kay shamuk wata 2026 ali wata kashka kachun. Ñukanchipa muskuykuna, ñukanchipa yuyaykuna tukuyta paktarishka kachun. Shinami ñukanchi Sisari tantanakuy ukumanta kikinkunata hatun ukllayta karapanchi.